Mbayev mba Aôndo, ne mba nena nyian a? Yô, shi ver nen ato, ngu a shembe kwagh u m da fe ken Bibilo, m soo u va ôron ne yô. Iyange orgen lu, or ne lu, i yilan un er Yobu, nahan or ne gema lu orperapera, cian Aôndo, eren ifer ga. Or ne yange lu wan sha ishigh ki Ter. Gema lu a mbayev 10, mba nomso utaankaruhar, mba kasev utar. Or ne lu a inyaregh, lu shagbaor vesen je, lu a ilev, lu a hanma kwagh u a gboon sha mi yô. Mbayev nav kpaa, har dondon a dondon a dondon a dondon ve er iniongo. Nahan yan ve er iniongo ve bee yô, Yobu yila ve tugh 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 tugh, ve va hia na. Nahan a va er msen sha ci ve, a nande nagh ku human doon hiren Aôndo, u zamber Aôndo, aluer mbayev nav ve er vihi Aôndo ishima, kpa Aôndo a gba deen ve tsô. A zamber sha ci ve, a na nagh ku human doon ku zamber kpaa sha ci u mbayev nav. Nahan or ne yan lu perapera kpen kpen. Tsô, iyange igen, Aôndo tema, lu lamen ve mbayev nav. Satan kpa maa da va her. Satan va nôô her, Aôndo pine un wener, ka han a da ver? Satan kaa wener un ngu zenden shin tar wuwe wuwe, un gbe zenden tsô. Aôndo pine un wener, a nenge wanakiriki na, u perapera u eren ifer ga, Yobu ne je? Satan kaa wener, wen nenge na, kpa Yobu eren ifer ga sha ci u Aôndo nôô na akaa gbing. Ka kwagh la Yobu eren ifer ga, nôôn ulum, aluer Aôndo tôô akaa la sha tsô, Yobu ne una kera cian Aôndo ga. Aôndo kaa wener yô, Satan a za ase er akaa, kpa wen yô, Satan ma de benden uma u Yobu ave ga. Satan maa yemen yô, i sev hungwa a, ortom u Yobu da nyôngoso. Ko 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 va kohol Yobu wener u ve ve yaa yô, Mbasheba ve za ve da va, ve va ta num sha ve, ve wua ior, ve kura bua, ve yem a mi, ka wen tswen wen war una va, una va ôr u vesen na ye. U una lam a bee nahan, ortom u Yobu ugen shi da va ko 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 wener usu da due sha Aôndo. Usu la va va hia wen iyôngo pulututu mba shin un lu kuran la. Nahan un ve wener una va ôr Yobu ye. Lu a ôr la uma zwa ga, maa shi ortom ugen da va wener, Mbakaldi va ta num sha ve, ve kura urakumi cica, ve wua mbatomov mbagenev kpaa, un yô, wen war, wen ve yô, una va ôr Yobu ye. Er lu ôron kwagh la zan a mi ave her tsô, ortom ugen shi da va. Wener pe mbayev mba Yobu ve lu eren iniongo nyian la, ura, zegeura hume da va yô, ura la nôô iyou yôhôl, maa iyou kighir mbayev mban tsitsa wua ve ker. Yange Yobu mough tile sha, kôr ikondo na ande, gure cii shin inya, civir man shi wuese Ter, kaa wener, yange wen va shin tar ne idyelegh, shi ka ken idyelegh ne je una hide una er yem ye. Aôndo na un shi Aôndo ngohol, nahan i wuese iti i Ter u a kume sha. Ôr kwagh ne ken akaa a yan za un iyol ne cii, yan Yobu er ifer sha ishigh ki Aôndo ga, shin zôhô ga, yange wuese wuese Aôndo nahan. Sev shi hungwa a, Aôndo tema, lu lamen mbayev mba Aôndo ve va shin na, ve lu lamen ve ne, Satan shi kpee da va her. Aôndo wener, nyian ne shi, we Satan u ngu da van ka hana? Satan wener un gbe zenden wuwe wuwe tsa ga, shin tar. Aôndo wener, na u nenge orperapera wanakiriki wam Yobu ga, u nenge er ifer sha ishigh yagh ga ga? Satan wener, Yobu er ifer sha ishigh ki Aôndo ga, sha ci u Aôndo a ne ian i bende un kuhe man iyol i Yobu ave ga yô. Aôndo kaa Satan wener yô, a za ase, kpa uma u wanakiriki wam Yobu yô, a de benden ave ga. Tsô, Satan shi hide yem. Yemen kwagh ne yô, a da haa Yobu angev, a va gba sha ityou zan zan, hanma ilyegh iyol na zan zan due shin akeve angahar. Nahan yange Yobu a tôô agba tsegh, a gba kember avav la, sha ci u yan a nyion un er kpishi. Yange Yobu vihi sha ishe, vihi ishima, ya ya ican. Je gande yô, kwase na kaa a na wener, ku, ya tuhwa Aôndo na la a kpe sha ga, gadia ican ne nahan i ngee gande. Yobu gema kaa a kwase na wener, er nan a lamen inja bume kwase nahana? Gayô, Aôndo yan na ve akaa a doon, kpa ve gba kpelan ga. Man hegen u a ne ve akaa a bo ve, hegen shi vea gba a kpelan vea ngohol ga yee? Er yan ve ngohol akaa a dedoo la, kape a bo ne kpa vea ngohol je la. Sev mbu ungwa mbu av yô, iyange igen yô, ahuraior a Yobu atar. Yange ve da ungwa iyan ican i vesen je, i va kôr Yobu yan nyôr ker ne, angev man zayol mba yan va nyôr ker ne. Nahan ve yange i yilan er Elifasa, Bildadi man Shofar. Ior mban yan ve mough ve wa iyol, ve wa ikyav ve va hi Yobu. Yange ve va nyôr ve zua sha Yobu yô, yan i doo ve ga cii. Sha ci u yange ve nenge Yobu kpa ve kera kav ga, sha ci u mlu u ashe na yan gema. Sha ci u ican yan nyôr ker, yan kera bee ka wen ga nahan. Yan ve tema vea na ayange ataankarahar jimin, or fatyô kenden zwa lam a Yobu ga. Sha ci u mlu u ashe na kpa gema, lu ken ican. Ve nenge a na je, ve kera fa a fa u vea kenger sha a na tsembelee ga. Iyange i sha utaankaruhar la i karen yô, Yobu bugh zwa, man gba ôron ve atsan a na a un ye, gba vaan mliam a ve, je kaa wene, bee un iyange i mar un la je kpa i ma i kera lu ga nahan. Sha ci u yan ishima vihi Yobu ker kpen kpen. Ahuraior na ne gba ungwa, kpa ve yan ve gema ve kaa a na, ve umbur un er orperapera môm nan lu sha ishigh ki Aôndo ga yô, her la tseegh ga. Ve seer lu lamen a lam a na, er una vaan mliam sha zayol u a lu zan un iyol ne yô, ve ve lamen a na, i kera lu u surun un ishima ga cii. Ve lamen a na inja er ve seer un ishima vihin, ve ôron a na er bee ga ka wen eren asorabo na yan eren ken myer, wen zan a na mba dedoo ga je, man ve ne ve ican ne i va kohol un nahan. Ngula kpa yan i doo un ga, yan una ôr je ve kpa ve ôr i ve, una ôr kwagh je kpa una ôr una bee je man ve kpa shi ve ôr, man ve kera ôr pe ishima i sur un shimi ga. Tsô orgen kenger gbang yô, kaa wene wen ngu wanye, kpa una ôr ve kwagh. Or ne i yilan un er Elihu or Bushi, a kaa wene, wen una ôr a Yobu yô, orperapera nan ngu a ishigh ki Aôndo ga. Shi ishima vihi un a ahuraior a Yobu ne kpaa. Sha ci u kwaghfan u or fan yô, ka sha mnger u ayange ga, kpa ka sha jijingi u Uhembansha la, ka a na or nan fa kwagh, shi sha inyezwa na kpaa or ka nan fatyô u ôron kwagh ye. Nahan er wen lu wanye kpa una lam a ve. Aôndo lamen a ior igbenda kposo kposo. Ka kwagh u or ne lu wan Yobu kua akar a na je ne. Aôndo lamen a ior igbenda kposo kposo. Nahan er bee ka tsa ngun, kpa ka gbenda ugen u Aôndo soo er una lam a ve yô. Shi za hemen u pasen ve er orperapera nan ngu a ishigh ki Aôndo ga. Her la tseegh ga, ahuraior a Yobu ne kpaa ve yô, iliam ve i doo ga. Nahan or môm môm nan ngu perapera u ôron kwagh a Aôndo, er Yobu a lu nôngon u ôron a Aôndo la ga. Shi a kaa a ahuraior a Yobu la er, ve er sha mi ga. Gayô, ve va hi huror ve u kwagh a er un yô, ve lam a na ishima i sur un shimi ga cii. Mba lamen a na sha inja i ishima i gba un shimi ga, nahan ve kpa ve er sha mi ga. Shighe karen yô, Aôndo va iyol na shighe u Yobu lu ken uange ne, Aôndo lam a na, tôô shighe lam a na, pase un mlu na, tese un wene tar jimin cii kpa ka wen, wen kôr tar sha mtom nagh ye. Nahan Yobu fa kwagh sha kwagh la. Wen gba zegemnger, wen gba ura, wen gba zege mbanyamen mba shin ityôtar, Leviatan, wen gba akaa ne cii. Nahan Yobu fa kwagh sha mi ga. Nahan Yobu kuma u pinen a pine Aôndo kwagh kpaa ga cii. Nahan Yobu ungwa akaa ne cii, a kaa wene kpei. Wen yan wen ungwan a ungwa kwagh u Aôndo, kpa ka hi shighe ne wen nenge a Aôndo jighilii ye. U zua a kwagh u môm ne ken tar doo Yobu, ityough ki sha 42 ivur i sha 5 la, kape yan Yobu na Aôndo mrumun je ne. Tsô ka been yô, Aôndo hide lam a Elifasa, huror u Yobu ne, kaa a na wene, wen kua akar a na, Bildadi kua Shofar ve yem, ve da tôô anomabua ataankarahar man anomaiyôngo ataankarahar, ve da kohol wanakiriki na Yobu, ve na nagh hi ishigh na. Ka nahan man Yobu una er ve msen, ve wen iyugh ia bee un ken ishima a ve ye, gayô, ve er ishima na ga, ve lam doo ga, shi ve ôr kwagh na doo er wanakiriki na Yobu a ôr kwagh nahan ga. Nahan yange i Elifasa kpa ve lumun ve er vough er Aôndo kaa er ve er nahan. Mba va nan nagh ku sha ishigh ki Yobu yô, Yobu er ve msen, nahan Aôndo yan de ve a kwaghbo u yan ve er la. Shi ne fa kwagh ugen u yange er? Yange Aôndo bee Yobu angev nav tsitsa, ver un dedoo. Nahan yan ior ungwa yô, ve mough cica, ve va u va sughun Aôndo sha ishigh ki Yobu. Hanma or nan van yô, nan va a gbenger ku yôô kua gbenger ku zenaria, u va nan Yobu. Ken masejime yô, Aôndo yan va na Yobu lu yôô yôô, hemba mlu na u hiihii la ica je. Heela tseegh ga, Aôndo yange hide na Yobu ônov mba nomso utaankaruhar, shi hide na Yobu ônov mba kasev utar, i yila ve Keziah, Jemima man Keren-Happuch. U fa er mbayev kasev mba utar la cica, yange ve hemba doon kasev a mbayev mbagenev kua mbayev kasev mbagenev cica je yô. Yobu yange hide tsa tsa, nenge mbayev mba mbayev mba mbayev nav, zan zan nyôr kov u sha unyiin, the fourth generation, cii ve yan Yobu va kpe. Mbayev mba Aôndo, kwagh ne tese ne akaa kpa. Hiihii yô, or perapera kpa kwagh tseren nan, or u nan eren kwagh a inja kpa kwagh tseren nan. Shi ka sha perapera wase ve se zua a myom u Aôndo ga. Ka sha nagh ku Aôndo er, ne Wan na kpe sha ci wase la, sha er hanma or u nan lumun er nan ne jighjigh er Yesu ka Wan u Aôndo, shi Aôndo nder un shin ku yô, ka nana yima nan ye, nana war. We kpa u lu lumun nahan je, Aôndo una yima u shi una war u, shi u hingir wan na. Ungwa ga? Kwagh ugen yô, aluer or nan er u kwagh u vihin we kpa, gba deen nan tsa, ungwa ga? A lu mummy man daddy je kpa ve er u kwagh doo ga kpa, gba deen ve tsa. Mba mba uma ce, ve fatyô u nzughul kwagh shin eren sha mi ga kpaa. Ne ungwa ga, mbayev mba Aôndo? M na jighjigh mer ne ungwa. Kwagh ugen yô, a lu kwagh er or, a lu ka hen class wou, hen makeranta, shin hen ya wou, shin ka anmgbian wou kpa, wea za her a de eren, wea hemba vihin nan ga. Kwagh gen, kwagh ka er or man ne ker kwa we we, we ka u henen we u hemba fan kwagh ne, kwagh er u vihin ve, gia daddy gbidye u nyian ve, de eren nahan la ga. A lu kwagh er or doon nan ga yô, sure sure nan ishima, ungwa ga? De vaan nan, se ke yan se ôr er ka vaan or la ishôhô, de vaan nan ishôhô ga. Ne ungwa ga? Kwagh ugen yô, wanye kpa Aôndo ka a ôr nan kwagh u ôron mbaganden ne. Ne nenge i Elihu la, yan va ôr a Yobu kua akar a na er ve er sha mi ga ga? We kpa jijingi u Aôndo una fatyô u nyôron ker we, u wa or vesen kwagh, kpa u wa nan kwagh sha inja, nan ungwa yô, u ôr nan sha mlahan ga, u ôr nan telegh, we kai, we yô, kape u hen we ma nan er je ne. U fa Aôndo a eren tom u vesen a ker mbayev kpa. We kpa lu imba wanye u Aôndo una kar ker a we, una er kwagh u vesen hen tsombor wou, hen ya wou, gayô ken tar wase ne jimin cii. A hembe ga ka we u yima Nigeria shinii? Shin u yima tar ne jimin shinii? Or fa ga o, a fatyô u lun we. U ungwa ga? Eren nen msen, ôron nen Bibilo, mbayev mba Aôndo. Lu nen dedoo. Saa shighe ugen, shi me va her a ven, me va lam a ven, shi me ôr ne kwagh, ungwa ga?